Haimena je tingchuma yi zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keriekeu zi 9 tingkum kum 2024 hegî mai hechu gu Zeme mangka, i ne haimena hangge rang gai zai pau lia gai dai ra de lei. North East Assam State Dima Hasao District North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu anai kum tingkum kum 2024 keriekeu zi 8 mai dezaine election bam rabe hanggene mina kekime ne hegui ze bamme ze, ziemmai tingnai mikpui ge, pa tingnai mikpui wangchang gai du ze, mi ne kaningbe zai leaders kime ze kapa rangge haimena ne vote ze tuâ kam gai de lei. Zai ziemmai tingnai mikpui ge haimena ne vote tuâ gaibe gu perachi ze keriekeu zi 12 tingkum kum 2024 mai dezaine vote ra lu ze perachi ze du ngau dai gu lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2024 aibe Dima Hasao District NCHAC gu election bambe ge ze pe gu polling gene mâ du kakeleube ze pa mak ze haimena i ne ze vote ze du tiam kam gai de lei. Zai chirun mak ze chunage anui Hezieme gu area kechum, Demlai area, Laisong area zai Hangrum area anui Hezieme ramme nta zai Hezieme candidate misongga ze bambe ge ze pe gu area area ge chaugume ne dui ra ge nnum gai zai publicme ze chaugume ze kancha mei kacheube ze haimena suage rangtau gai ra de lei. Chuna lui Demlai area ge ze BJP gu ticket teibe peu anui pau Namrang benai a independent lam gene kantabe peu anui pau Ramgalungbe Zeme azang kena ne Demlai area ge ze pesuate chelamui lei ze acheu zai Laisong area ge ze chuna Dima Hasao District gu EM tew ze bamme peu Shri Podaming Riame benai a anui pau Puramding Zeme azang kena ne Laisong area ge ze pesuate chelamui lei ze acheu zai Hangrum area ge ze BJP gu ticket ngaube peu anui pau Shri Noah Daime benai a independent lam gene kantabe peu anui pau Ponam Saulakbe azang kena ne Hangrum area ge ze pesuate chelamui lei ze kacheu de lei. Zai nai kum tingkum kum 2024 me gu area kecham kechambe bam ge ze pe gu area area ge ze chaugume ne dui zai chaugume ne chu leu ne i gu mei kacheube ze publicme memaning kecham kechambe bambe ziegene zai cham cham bambe ziegene haimena chau ne i mei chau ne comment section ge mi kaningningbe zai leaders kime kau zi ze raw kam gai ra hangge kiam gai de lei. North East Manipur Kihulo Lui Organization KLO me nai kum tingkum kum 2024 kum ge lopa kechumbe ndui keriekeu zi 10 gene 12 mai ge Manipur State pe bam zene pumram kelu ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige lopa kechumbe ndui Kihulo Lui Organization KLO me ne sampui kai gaibe ze hera gene tesi ibe nai kebabe chu lei be penui ne chige lopa kechumbe ndui kanduibe ge sampui ze kai gai de lei ze sa lei. Zai chige Kihulo Lui Organization KLO me ne nai kum tingkum kum 2024 lopa kechumbe ndui kanduibe ge Chief Guest hangge ze Awangbou Newmai, Minister Water Resource, Relief and Disaster Management, Government of Manipur, Chief Guest hangge Awangbou Newmai du ze kelang gai zai Guest of Honour hangge Shri Namsinrai Pamai, Chairman TADC, Caretaker Government of Manipur azang ne Guest of Honour ze chang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige nai kum tingkum kum 2024 lopa kechumbe ndui Kihulo Lui Organization KLO me ne bambe ge ze chige penui kanduibe runne mak ze sport ze du bam gu lei ze kacheu de lei. Sport ge volleyball ze bam gu zai chirun mak ze resource person ze du bam gu chige napoine ramme zai hebone ramme ze lunghang dai rabe ting ge penui ndaigum tak tew lung ra mei chibe lam genu resource person ze bam gu zai chi bam lui lube chang dezaine kechîngme gu du chige bam gu lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2024 keriekeu zi 10 gene 12 mai ge Kihulo Lui Organization KLO me lopa kechumbe kandui nduibe runne mak ze penui chige meeting ze du bam gu lei ze kacheu de lei. Zai meeting ge Kihulo Lui Organization KLO me gu meeting bam lui lube chang dezaine All Kihulo Integrated Student Union, AKISU lam gene du chige meeting ze bam dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige nai kum tingkum kum 2024 keriekeu zi 10 gene 12 mai ge lopa kechumbe ndui Kihulo Lui Organization KLO me gu program zai penui chige kanduibe la lei kacheube ze Ino Pame ne achu ze pa ne sam ze peichang gai de lei. Indiaram kedei ge teacher tew nei zai babu tew neime ramme course tat tatbe ze B.Ed course ze tat tat de lei, zai B.Ed course tatbe ze tingtie ne tingkum kumna tat kai lu sedu, anui du ze babu ngau di zai teacher ze ngau di di de lei. Kane leu sedu chuna ne tingkum kumna peu â ne tewdau lak gu de lei ze cheu zai nang ne B.Ed tew ra hangge nang tingkum kum medai B.Ed tew ra hangge nang gu de lei ze kacheu de lei. Zai tingkum kumna anui B.Ed course tat kai lu ze recognition tew mak gu lei ze cheu zai tingkum kum medai tatpeu du rune chuna ne recognition ze tew gu lei ze kacheu de lei. Tingkum kumna rune B.Ed tewbe course tu zane chuna Indiaram kedei ge ze tew ngga nchi chak ze tew ngga de lei ze kacheu de lei. Pelam zane B.Ed tew ra zai B.Ed gu course ze tingkum kum medai tatsing ra ge nang gu lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Defence Minister Rajnath Singh zimai tingnai mikpui ge Britain kedei tebeîtew tat de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne chi Britain kedei tebeîtew tatbe ge Britain kedei gu chunage Prime Minister tew ze bamme peu baudipeu Rishi Sunak du pa hedau tau gai gu lei ze cheu zai chirun mak ze Rajnath Singh ne pa ne Britain kedei Defence Minister hetela tebeîtew tatbe ze 22 chang ne Defence Minister Britain kedei tebeî ze tew tat ka kedai lei ze sa lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne keriekeu zi 22 mai dezaine Ram Pratishtha mai dezaine Assam State ge zai pebâm kecham kechambe pe gu district kecham kechambe bam ge hezau zuamak lesui ra hanggene dry day tew ra hangge pa ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Keriekeu zi 22 mai dezaine Indiaram kedei ge Hindume gu heraki dilangbe Ram Mandir ge Ram Pratishtha tew rabe ziegene Indiaram kedei ge pebâm sangne ge hemei du zai hezau du zuamak ra hangge sadhu sannyasime ramme ne du kie ze bam de lei. Zai chibe kakge Assam State gu government tei ze bamme peu Doctor Himanta Biswa Sarma ne Assam State ge keriekeu zi 22 mai dezaine hezau zuamak resui ra hangge pa ne haimena ze rangtuâ gai de lei ze sa lei. Namai keriekeu zi 9 tingkum kum 2024 hegî mai hechu gu Zeme News kar chiprasam Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne video du nchâ ze pi gai zai ngking gai bambe ziegene haimena ze tuan di de lei. Zai video du changduime leine ne share tew kam gai ra hang du kiam gai de lei. Zai haimena ze kelum de lei.